Ci senti? Sì. Sapeva che l'albero diventa il nostro. Tancj agns fa in Laponie, in une cjasute tal bosc, circondade di pins, vicin... Dongje, dongje. Dongje a un riuç di aghe limpide e frescje, viveve Nadâl. Nadâl ogni dì coltivave il so ort. Ce faseve? Curave il so ort. Coltivave, dite. Sì. Bon. Cazzo, ma fate cazzo. No. Al viodeve da li renis e al sglipignave li robe sù cul len. Al tajave il len, al tajave il len. Al tajave il len. Al jere simpri vistût di ros, il so colôr preferît. Al jere un vecjut bon e gjenerôs, cun une barbe lungje e blancje, e al judave spes i siei vicins di cjase. Une dì, al pense che al varès... No, une dì i è vignût sù tal cjâf che al varès volût judâ ancjemò di plui chei altris. Chê sere al à fat un sun. Un sium. Un sun. Tal sun... Tal sium. al è vignût fûr un... Un elf. Sbilf. Eri già pronto. Al jere bielissim. Il sbilf, lui. Cu le sô vosute i à contât. Contât, gli spiegò. I à contât che tal mont a jerin tancj fruts, ma che tancj a jerin puars e no podevin permetisi nissun zugatul. No vevin bêçs, insomma. Nadâl... Sta fermo. sconfit, al domande al sbilf ce che al podeve fâ par fâ ridi ducj chei fruts puars. L'elfo... Il sbilf. i dîs che se Nadâl al ves volût, al varès podût judâju. Al varès di partî, cjariant... Cjamant. cjariant... Cjamant. Su le sô slite, trainade da li renis, un sac plen di zugatui di consegnâ a ogni frut la gnot dal 24 di Dicembar. Dito. Ma dulà podio cjatâ i zugatui par ducj i fruts dal mont? E cemût podio fâ a consegnâ a ducj in une gnot ugnule? E entrâ in lis lôr cjasis, cemût fasio? Cemût fasio? A saran dutes las puartes sierades. Puartis. Il sbilf. E il sbilf i dîs: la magjie. I à dite, la magjie ti jude a risolvi e a scombati ogni probleme. È vero. Cussì il re dai sbilfs... Cussì il re dai sbilfs i à dite, al à dite che tu tu sarâs Natale, papà di ogni frut, E poi... dantji il sorenon di Babbo, Babbo Natale. Natale. Âstu capît? I prins zûcs che Babbo Natale al da ai fruts a jerin costruîts cu lis sôs stessis mans. Ah, tu l'hai tosto. Un po'. Al fâs cul len pipines, machinutes e... Machinutis. Tancj, no? Non è vero, e su. Zuga. E tancj pipinots e tancj altris zugatui. Il re dai sbilfs... Oh, là. al mande alcuni altris sbilfs li di Babbo Natale par judâlu a costruî i zugatui e a cjamâju su le sô slite Sbrissule, sbrissule. par puartâju in timp ogni an la sere di Nadâl, da la veglie di Nadâl, par jessi precîs. Chei sbilfs a jerin tipo dai agnui. L'elfo... Il sbilf. L'elfo al à fat ancje une altre piçule magjie. Al à dât a la slite la pussibilitât di svolâ cu lis vot renes. Tropis jerin? Cosa? Parcè... Tropis renes? A saressin nûf, parcè che Rudolf al è rivât dopo. Ce ti magni tu le mani? Quindi, graciis a cheste magjie e a la sô bontât, Babbo Natale al jentre ne la gnot dal 24 di Dicembar Biele giornade. in ogni cjase e al lasse i regâi par fâ contents i fruts di dut il mont. Ancje tu?